Dê kơ ƀiă. Leh anăn snăn, snăn jing klei anei leh. Kâo čăm ƀuh khua pô mtô, leh anăn kơ bruă arăng ngă tơ̆ng mơ̆ng 2001 truh tơ 2004. Nơ băm ră anei, anak mnuih ta dôk ƀơi lăn tnah, čuah rơkan, klei čih lăn, klei tnah tap, klei truh, klei arăng čăm bing thêñ knua. Kâo čăm ƀuh ayŏng. Snăn leh lŏ ing kơ lač jăk Aê Diê, lač jăk ayŏng, klei mŭt ti anei, ƀiădah tơ̆ng mơ̆ng năm 2001 anei yơh, tháng 4, leh anăn truh kơ ară anei hĭn, leh anăn klei ur ao krao pô, leh čiăng mâo klei ngê, čiăng mâo klei êđăp ênang, Yơh. Čiăng mâo klei tăm đơr, anei yơh. Ƀiădah tơ̆ng mơ̆ng năm 2001 leh truh kơ anei leh anăn ka mâo klei êđăp ênang ôh. Anei yơh. Truh anei ti bum brăng đa djiê, đa arăng krư̆, mâo snăn klei soh ƀuh tŏ ôh. Snăn tui si klei blŭ anăn kơ drei lăn drei, ala drei. Diñu ƀu djŏ lăn ala diñu, ƀu djŏ amĭ pô ba, ama pô ba diñu anăn. Djŏ anôk arăng pia anôk amĭ dơ̆ng lăn ala ama dôk soh diñu anăn. Ñu mơ̆ng Hà Nội dih. Yơh. Ñu mơ̆ng kbưi. Ƀiădah drei yơh amĭ dơ̆ng lăn ala ama dôk soh diñu anăn. Snăn. Anăn yơh hĭn jih jang, dliê tlâo ala ama pưk sang. Čuah, kyâo mtâo, jih ñu kriăk ti anăn. Yơh, dŭm anăn kơ mĭn ih čiăng ƀuh. Anăn lu, anei yơh. Anăn lu mơ̆n. Leh truh kơ klei anăn, kơ mă čăm bing ti anăn hua leh anăn, truh kơ anăn mâo hĕ klei truh anăn, mdih anăn, hruê, leh pulsa. Leh pulsa anei, pulsa, dang năm, tui jao pơtlâo anei yơh. Snăn. Anăn jing msĕ si klei anei kâo čiăng dleh. Drei amâo mâo čar pia tlăk kơ čuê lui kơ roh. Drei amâo mâo dôk, Yuăn pia phân biệt chia rẽ dôk, chủng tộc, djuê ana drei, Jrai, Êđê, Bahnar, drei jing sa. Yơh. Leh anăn wăt dŭ drei đăo, dŭ anei đăo, dŭ dih, drei ñu ka đăo, ăt ñu Dega drei. Anăn yơh. Snăn hĭn arăng tlăk kơ lui, arăng tlăk kơ lui, lui kơ roh arăng bi. Lui čiăng klei soh drei, lui dôk čiăng mă klei soh drei. Drei sa mta drei amâo mâo klei soh, djŏ drei nao tlĕ tơdah ƀuh sang yơh. Bi diñu lač msĕ snei. Ñu lač bằng chứng, ñu lač mă bằng chứng, ñu lač mâo bằng chứng, tơdah ngă hă. Ti bằng chứng ih, ti phŭn ih, anăn ñu lač. Bi ñu ngă kơ drei lač. Amâo mâo bằng chứng, mă đao plĕ, mă đao plĕ, čăm bing drei lač, tơdah drei mâo dưi ôh, tơdah drei ñuê, tơdah kna kôi rek, tơdah kna kôi rơpo, lač jăk, kôi jăk anei yơh. Anei drei bi mni lač jăk Aê Diê, lač bi lač jăk kơ phung ƀuôn Tây, mâo klei ŭ mgrông, klei rjuh hĭ hruh ñu anei lač. Yơh, yơh. Hruh ñu, hruh ñu lač jăk phung cộng sản anei lač. Čiăng pơklă, čiăng pơklă kơ bruă anei lač, amâo mâo dleh mơ̆n. Ñu dôk dŭm đăo drei ngă lač. Năm 65, 68, mâo lač. Lač truh drei ăt mâo, drei mâo. Truh 2001 drei mâo, mâo. Drei čiăng hưn ta. Klei kkuh, klei kâo, čiăng mơ̆ng klei mkra drei, drei ñu mâo mkra drei, anăn yơh. Drei jing lu đa ƀuôn sang drei, anak čư̆ čhiăng Dega drei. Đa dôk pơ Thái Lan, đa dôk pơ čar Mi, đa dôk pơ čar Ngư. Lač čiăng ngă roh mbĭt hŏng phung cộng sản mơh. Dôk anăn soh hĕ dôk. Drei phải anôk phải mâo klei kkuh, klei kyăm, drei phải anôk. Mni mơ̆n tơgơ̆, hŏng gơ̆. Yơh lah. Drei amâo mâo čih čăp ôh. Klei đăo, đăo Aê Diê amâo soh. Yơh, đăo Aê Diê ngă klei bi kah dơ̆ng. Dôk anăn soh. Klei bi kah kâo dôk anei, kâo dôk anei, kâo phê anăn ƀu djŏ ôh soh. Aê Diê lač tơdah drei đăo Aê Diê drei khăp kơ ƀuôn sang drei. Tơdah drei đăo Aê Diê drei khăp kơ djuê drei. Djuê ana drei. Anei ih khăp anăn pap lĕ, khăp anăn plĕ, khăp tŭ anei dih anăn khăp anăn mâo mâo thâo djŏ ôh klei khăp anăn. Anăn jing soh hlăm klei bhiăn dah. Yơh mơh. Yơh. Kơ soh klei bhiăn dah ñu ngă anăn. Snăn yơh hĭn. Anăn čơ ih čiăng blŭ dơ̆ng sa dơ̆ng. Ih čơ lač. Čiăng blŭ snei. Jing lĕ bi klei tŭ arăng ngă kơ ñu anăn tơdah lač si ngă bruă anei mă mơ̆ng anei nao kơ knap anei dơ̆ng arăng čăm mkra anei. Yơh, khua pô mtô tui hĕ anôk yơh mĭn ih thâo ƀuh. Snăn si tơdah anôk klei anei. Tui si klei Aê Diê blŭ drei ning anak čư̆ čhiăng Dega drei. Drei ur ao krao pô, 2001, drei čiăng lăn ngê dlem ak. Drei khăp kơ knŭk kna ñu, yơh. Drei khăp kơ knŭk kna ñu. Dah lu khăp jăk drei nao mbĭt ñu, đru ñu pô cộng sản Hà Nội, tập kết Hà Nội dih. Ayŏng khua drei dih blŏk dih ngông, leh lu dih, anei dih. Ơi kâo jing mah trul. Ơi kâo kơ mâo dih anei, ñu lač ƀuăn brei, truh mâo lăn ngê dlem ak, kăn lăn brei. Kăn lăn brei lač kăn ngă jai. Kăn kơ brei kăn tŭ juă jai anăn yơh. Yua anăn anei hĭn 2001, 2004, 2005, lẻ sáu, truh 2008. Truh kơ thŭn 2020. Amâo mâo klei jăk ôh. Mâo lu arăng ñu krư̆ kral čăm biêng thing rua anak čư̆ čhiăng Dega drei. Snăn. Ƀiădah truh anăn truh kơ anôk, kơ hruê 11 anăn, năm anăn mâo klei rŭng ti dua boh anôk ƀuôn điêt, xã Ea Ktur, leh anăn leh xã, Êa Tiêu. Êa Tiêu, dua boh anôk anăn. Lu arăng lač kơ klei soh ƀuôn tŏk ƀuôn mâo klei mĭn kơ mâo klei soh. Mâo klei soh. Lăn drei, êa drei. Mă hĕ hma gơ̆, mă hĕ mdê gơ̆, čŭk čhang gơ̆, khăn čhĭ na čhĭ mnia. Leh anăn čưng gơ̆ hăn ñu ngă anei. Ƀuôn sang. Ti anôk mâo klei tăp dơ̆ng. Klei ƀuh klei kâo čiăng krang kăn lăm krang. Mă mŭng mă lăn. Tơdah ñu thâo, tôm juăt mdem kơ anak čư̆ čiăng Dega drei, ñu mâo klei mơak hăn anei. Ñu mâo klei jăk, mâo klei truh, mâo klei hriê. Sĭt nik klei bi čăm, klei bi koh, klei bi tlŏ, bi sŏk, klei mdah. Snăn sa si klei Aê Diê blŭ, kơ mă snei. Mă hlăm klei Aê Diê blŭ. Êluk, kdrêč pluh, tăp ñai Êluk kdrêč pă, êlan dôk 17, 18. 18, 18. 18, 18. Mngăt Khua Yang dôk ti kâo. Čiăng kơ kâo tui hưn klei mrâo mrang jăk kơ jih jang găp djuê mnuih. Phung arăng ktư̆ juă, phung arăng ngă jhat, phung êwiên pul, phung bum ală tui ƀuh. Reh lu mnuih ƀuôn sang reh bum ală. Ñu tơƀuh. Anei hĭn čiăng mâo klei bi ngê, Khua Yang lač, čiăng bi ngê, phung arăng klei ktư̆ juă, lač, čiăng čing cộng sản ktư̆ juă reh. Klei Yêsu ñu blŭ, ñu blŭ čung. Leh anăn, Khua Yang Yêsu ñu lač sa Yôhan, kdrêč tlâo, êlan dua păn. Kâo čiăng rei bi rei bruă yang jhat. Hlei pô ngă soh jing anak yang jhat. Rei hĭn anak čư̆ čiăng Dega drei tlăk kơ čuê li kơ roh. Ñu lač jih jang phung tŭ bŭt kơ ngă soh kơ yơh. Kâo amâo lĕ amâo soh ôh. Yua dah ñu ngă soh. Ñu ih bi rei ñu pô, ñu mblư̆, mtlăk jơ̆ng bê wê jơ̆ng ul lah. Snăn yơh. Mă gak kơ ƀuh lĕ, mă lĕ, gơ̆ng kơ gak. Ñu čiăng bi mdưm soh, ñu čiăng bi mdjiê drei. Hăn kâo dlăng hlăm dôk ti vi anei. Ñu lač čă soh soh, mdjiê jih, anak čư̆ čiăng Dega. Leh ta leh, to Yuăn pia dang tiêm chủng. Tiêm chủng ñu lač čă. Ƀiădah Êđê, tơdah dơ̆ng, ñu mdjiê ñu. Ƀiădah ñu mâo kơ Yuăn, Yuăn bi mdjiê mơ̆ ñu. Cộng sản bi mdjiê mơ̆ ñu. Snăn. Anei phung kâo mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ mơ̆ng anei, ñu mâo ai tiê čhŏng. Ƀu djŏ ñu nao mlam blah mă čar Hà Nội ñu. Ƀu djŏ ñu nao mơ̆ng čar Mi, čar Prăng. Ñu čar ñu pô, lăn ñu pô. Ñu ngă. Či Yuăn pia là khách đến nhà, tiệc đến nhà phải đánh đến chết. Đúng rồi. Tuyệt đối ngă ñu. Bà phải đánh. Ih ƀuh yơh. Yơh. Cho nên kâo ủng hộ, kâo lač jăk mơ̆ng anei. Kâo pap, snăn kâo dlăng, kâo ƀuh ñu čăm biêng Khua. Đang nĕ ñu phung quân đội ñu, phung anăn ñu hĭ duah mă. Anei hruê wăt ƀuôn sang ñu. 10 čô ñu mă sang triệu. Čih djuê ana ñu, ñu nao čăm ñu biêng, găn kŏ, găn tlôn, ƀuh kơ ƀuh anei ga čăm yơh. Kơ phung lei pô pčŭt čŭm phung abrŭng anăn mă čăm yơh, đang kơ nao hma, đang kơ anei. Pơ ñu lač tuh hlei phung soh anei yơh. Ñu lač anei, phung soh đúng người đúng tội ñu lač. Ƀiădah amâo djŏ snăn ôh. Si ñu blŭ snăn, ih mĭn. Anăn jih jang phung anak čư̆ čiăng Dega anei, brei mâo klei mĭn. Mlŏ ih tơ mâo lăn anôk dôk ôh, anôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh, klei tơpă snăn yơh. Yơh. Kyuadah jih jang drei jing mnuih Dega. Dega ai. Anăn, Jrai, Hnar, Êđê, Mnông, Kơho, leh drei jing anak čư̆ čiăng drei. Wăt jih jang 32 djuê ana drei. Arăng čiăng bi mdjiê drei, arăng kơ bi hmŭt Y-Mông. Y-Mông ñu êpa, ñu trei leh, ñu ƀơ̆ng leh, ñu mâo čiêm ñu êpa, ñu kĕ ƀơ̆ng. Hlei Y-Mông, anăn jing phung knŭk kna, phung Yuăn, Yuăn klin anei yơh. Ngă jhat čăm biêng thing rua drei, krư̆ bi mdjiê drei hŏng klei hgăm. Brư̆ brư̆, khua ƀơ̆ng mtô, đa ƀơ̆ng mtô, phung knhâo ƀơ̆ng hnăk anak Dega drei, ñu bi mdjiê. Yơh mơh hă? Yơh. Jing ñu lač, ñu lač kơ drei phung soh, phung jhat, phung ƀai. Jing ñu ih pô, pô soh, pô jhat ƀai. Jing ñu ih pô, pô mdưm klei soh kơ drei. Čiăng bi mdjiê, čiăng duah klei găl, klei kđi lah. Yơh. Ñu đôn kâo mâo tŭ ôh. Kâo bi lač jăk Aê Diê lač jăk kơ pô phung mơ̆ng anei, đa anôk ayŏng adei. Ñu dưi ngă, ñu ngă, ƀu djŏ ngă klei anei. Ñu čiăng bi mdah kđi. Yơh. Čiăng bi anăn mâo pô mkra. Čiăng hĕ Yuăn pia làm ngơ lah. Yơh. Ñu làm ngơ. Dah mâo klei truh anăn. Pô hĭ tuah ñu pia đúng người đúng tội anei hĕ mă yua ƀuôn sang gơ̆. Ƀuôn sang kơ ñu. Čăm biêng thing rua đa joh jơ̆ng đa ƀah kŏ. Ih ƀuh yơh. Lun ră drei lăn. Kơ hĭ mă kan đa čăm mơh. Nao lăn êa, êa ñu lăn yua, yua ñu pơ̆k sang tơ̆ng mă mơ̆ lah. Anăn gơ̆ hy sinh yơh, Yuăn pia hy sinh gơ̆ săn čăm lei yơh. Yơh. Kơ Khua Yang lač jing tơdah khăp Aê Diê. Čiăng ngă drei khăp Aê Diê, Aê Diê lač. Brei khăp kơ pô riêng gah ih hŏng jih ai tiê, hŏng jih klei mĭn, hŏng jih klei ktang, hŏng jih mngăt ih khăp kơ Yang ih. Brei khăp kơ pô riêng gah msĕ si pô mơ̆n yơh. Khua Yang drei, ñu čiăng brei bi ngê, čiăng mâo klei tăp mđơr, ñu brei kơ sự đổi nhân quyền. Ƀiădah ñu mâo mâo mkra brei ôh. Ñu mâo mâo nô bi tlač ôh. Pơ ba ñu Hồ Chí Minh ñu lač dah vì dân vì nước, có dân và có nước hơn yơh. Brei leh na dân phải đòi hỏi, dân phải góp ý và ý kiến, brei không trả lời bằng một câu gì hết. Alah, ñu mâo trả lời ah, ñu mâo leh, cứ bịt mồm. Leh klei ñu thâo, tơdah mâo mâo arăng ñu hlăm ba, bi ñu hlăm gŏm. Ñu bi đei ga đei i, du. Snăn kơ hĭn, kâo mĭn kơ phung ayŏng adei mah yang drei, mơ̆ng drei, drei pap khăp, gơ̆ mâo klei čăn thŭn klei čăn kem čăk kđi. Kem arăng thâo tăn jih jang hlăm čar drei jang thâo, klao klă, mnuih drei, arăng klei tŭ juă ngă čăk drei. Ñu yơh, duah mơ̆ng ñu pô. Ñu yơh čăn bi rai mă tơlơi pnai ñu pô. Drei khăp, ênuk đưm đă đa hlâo, tơdah drei mâo khăp ñu čih thăn ngă năn ngă kăč măng, tham gia tơ ñu. Ƀuh čih yang ƀuh čih tê, mơi đo năm năm pe, mơi ñu nao huă sai ƀă ti sang, tơ ngă ñu, tơ mâo ngă. Ngă ră anei hĭn leh ñu mâo mâo kĕ krê wê tlang ñu, mâo ñu mâo đo tuah ƀă bruă ngă, dân ta không được tạo điều kiện công việc làm. Của người Tây Nguyên, của người bản địa, drei, chúng tôi, chúng ta. Yua anăn hĭn phung đa ñu mâo klei bức xúc. Ñu čiăng kăm drŏng čiăng kăm sah. Pơdah ñu sa čô ñu nao soh, sa čô cán bộ ñu tham ô tham nhũng ñu rông. Ñu mâo rông ah. Ñu mâo rông anăn yơh. Adŭng sa čô dua nao dua nuam anăn. Dah klei ngă, tơdah yơh anăn. Ih mă 30 triệu, 35 triệu, anăn yơh. Dah anei ih ti ñu mtam ngă, ti ñu mtam ñu sĕ hăm nŭ kdăp sĕ mtam kơ ih, ƀuôn sang kơ jih djuê jih ma, ƀuh ti čang ƀuh ti biên. Ngă mâo thâo kral. Ñu pia jăk ñăm phải sót, hăng ñu lač. Mă anăn ñu ngă ñu djŏ mă klei sót. Klei kiăng. Snăn yơh kâo tơ kâo pai tŭ anei. Brei jih jang phung anak jih jang Dêga drei. Brei mâo klei ŭ, mâo klei yăm. Brei mâo klei pioh mơ̆ng wăl ai čiăng Aê Diê mkra kơ anăn drei. Bi yua anei leh kâo Aê Diê kâo thê. Yua kâo tơ sang Aê Diê anei ih soh. Tơnăn klei krŭ rŭ dơ̆ng, yua drei brei, yua arăng ngă jhat, yua arăng čăm ping nĕng nua, yua anăn brei đuĕ pnê. Klei, phung yua kơ yua klei brei yua. Ih mâo mâo lăn ih, ih mâo mâo dôk ih dleh ih ngă hma, lăn drei kla, čư̆ drei jih leh, dliê drei jih leh, êa drei jih leh, brei drei mâo sa ai tiê sa klei khăp, mbĭt mtrŏm mbĭt hŏng phung, arăng mă krư̆, arăng čăm ping nĕng nua arăng hĭn. Kyua kơ wĕ săn čăm lei, kyua gơ̆ mâo huĭ, mâo lŏ uêñ kơ mô̆, mâo lŏ uêñ kơ anak dơ̆ng ôh. Drei ƀuh drei ngô snăk kơ klei anei. Ƀiădah drei lŏ đa leh drei hngah, mâo djŏ ôh. Klei pô ñu hngah jing hngah Aê Diê leh. Mă yua tơdah ñu đăo Aê Diê mơ̆ng bi klưh čư̆. Leh Aê Diê mâo dŏng drei kleh ñu. Aê Diê leh brei khăp kơ phung drei anei. Msĕ si Aê Diê khăp leh kơ Khua Yang Yêsu Krist. Ñu hriê ti lăn, Khua Yang Yêsu Krist ñu hriê. Ñu săn čăm lei. Kyua čiăng mâo klei bi mtlaih leh mngăt. Wăt klei mngăt leh wăt leh pơdeh anei. Čiăng drei mâo klei êđăp ênang klei čăk jĭn. Ñu bi nao wŭ, Yuăn pia vu cáo drei. Ñu lač kơ Fulro, đã hết čuă sô leh, jih leh, không còn Fulro leh, năm 80. Ƀiădah hĭn ñu lač čih ngă, drei đăo kơ Aê Diê, ñu mdưm drei ngă Fulro. Mdưm drei leh kơ Fulro kbiă ƀuôn sang. Ƀiădah pô đuĕ, pô kăn pô, ñu mơ̆ng kbiă. Kbiă mơ̆ng lăn ñu, ƀuôn sang ñu. Mâo ƀuôn sang, ƀiădah ƀuôn sang leh ƀuôn sang. Ƀiădah ngă bruă, dah dơ̆ng mâo ƀuôn sang mơh. Mâo ƀuôn sang mơh, mâo ti mâo bruă, mâo ƀuôn sang mơh, mâo kơ pna. Ñu mâo mă jăn ñu, ñu mâo mă jăn ñu. Hlei ruah ñu? Mŭn dah čê, hlei ruah, ƀuôn sang ruah anei. Ƀuôn sang ruah, ƀuôn sang ruah. Snăn. Là dân bầu mà được, hăng là dân bầu được cán bộ được làm, hay được là làm cho, là gương mẫu cho người dân này ạ. Các anh em mà làm gương mẫu cho người dân, làm xấu cho người dân. Làm xấu cho người dân, làm xấu cho nhà nước nhá. Nhà nước là dân, dân là nhà nước độc tài, độc ác, độc quyền. Làm sao mà dân được sống thế này? Nếu ƀuôn sang chỉ muốn một lần gì đó, nếu ƀuôn sang muốn một lần ác lắm, vô hòm đau hòm plê, chỉ Aê Diê. Hăng kâo ăt bi mĭn čăk Aê Diê leh čăk ih dôk yang, kâo leh pui mŭn anei, tăm bi dei kơ čang dôk hăng Aê Diê bi dei. Kâo mĭn ih ajăk Aê Diê leh, jih jang kâo tơlĕ mơh, jing jih jang bruă anei. Kâo mĭn kơ mơ̆ng dei leh, dôk ba čar Dơr, gah Tây Nguyên. Kâo mĭn ih mâo pran jua leh, ai tơlĕ leh khăp. Leh hmei lŏ wăn hmei atŭ leh mơh tơlĕ anei, mơ̆ng hai leh mŭt truh hai leh tŭ kâo ăt nao biểu tình tơ Dak Lak. Phung mơ̆ng Phú Yên mơ̆ng kâo nao kâo đĭ kâo tih ba nao sôk bai tam. Yua bruă anei yua gĭt čiăng, yua kơ kâo čiăng klei êđăp ênang klei tăp mđơr. Yua kơ knŭk kna Yuăn anei ñu coi thường, ñu đánh giá drei leh bị oan ức nao kơ rŭ ñu teh ping teh ñu. Mơ̆ng anei anei, jing Aê Diê ba đăm ôh ba hngah ba pơrơđah brei kơ phung mơ̆ng dei leh phung ayŏng adei dôk ba Việt Nam, čar Dơr. Anăn jing ba đăm khư̆ mgang, dơ̆ng mơ̆ng anăn sa truh tơ anăn năm anei. Jing ti gŭ hy sinh, asei mlei jao čih kơ msĕ hŏng dŏ Khua Yang, msĕ ñu pia kơ Yôsep tên tuổi trở thành cái thứ. Jing ñu phát triển kơ dŏ Yuăn pia cá tính mà giống như Chúa Giêsu. Ară anei hĭn jing mơ̆ng dê, cá tính anăn jing phát triển. Dưi phát triển anăn dưi ngă, dưi săn sa asei mlei. Anăn kơ mni lŏ jăk jih jang lŏ phung mơ̆ng dê dŏ kơ Việt Nam, leh wăt phung dŏ kơ čar tač êngao. Ăt bi mơ̆ng brei bi jih jang brei mă bruă, mă mnei knap, jang brei anak Đêga drei mâo klei dưi leh mâo pô čô wei.